Ang bana ko kato nakada, tapos daw nabudlayan tana. Kaya amo nga nag-uli tana dya sa amun. Kaya tapos ginbuligan kami ni Gob. Kundi nagpasalamat ako kay Gob, nga bahul pasalamat akun buligan ako. Ginbuligan kami ni Gob ka amo ra sari-sari nga store nga amo ra nga pangabuhian amun sa kadya nga gintugro na kanamun nga para sa amun nga pangabuhian, nga para indi run kami mangabudlay kang amun nga pangabuhi. Kag amo dya nga mal-am man akun bana, kag indi tana kasarang nga nakada, ti amo ra nga wara tana makabalik. Ti amo ra amun nga negosyo para nga makabulig sa amun nga pangabuhian. Salamat gid Gob sa pagpalangga mo kanakun, pagpalangga ko gid ikaw Gob. Thank you very much. Salamat.